Vawisun hi July ni 4, 2023 a ni a. Zanizan khan inkapna lien tham tak a suok a, Lamka frontline an inkapna hmun hi Meiteihaiin David Thiek an thatna Zohnathlakhai chengna thingtlang khuo Langza area vel a nih. Zanizan dar 9 chen khawm khan inkapna hi a la tawp naw a. Report ei dawng danin Meiteihai hi Sunday-a Langza khuo an hung bei hnunga tribalhai thalai ruol lungsen chun an bei let leiin hringna chan an kap hlum, ramhnuoi le a se vela Meiteihai ruong chu hungin lak an tum a. Nisienlakhawm hieng anga silai le ruong la dinga an hung hi Zohnathlak pasalṭhahai chun lo beiin ruong la dinga hung Meiteihai hin silai an hmet puok leiin mi iemani zat chu an kap that nawk niin chanchin ei hriet bawk a nih. Zanizan khan hmun tam taka inkapna a suok a, Langza le a se vela inkapna chungchang hi hang thlir hmasa phawt inla, Meitei Arms Group chi dang danghaiin Langza le a se vela hin an hung a, tlang chung zawl vel hi lak an tum niin an hriet a. A san chu hieng tlang chung hi an lak a, ṭhanghmun ṭha tak an siem thei a ni chun Lamka frontline hi harsatna an tuok thei ding a ni leiin Meitei sniperhai ta dingin hieng tlang chung zawn hi ṭhanghmun rem tak a ni ding ti an hriet leiin, chu lei chun Zohnathlakhai le nasa takin an inbeiin an inkap zui ta a nih. Meiteihaiin phone call hmanga an inbiek rukna a inthawk an lang danin min silai puok ri an hriet chun an ṭi hlak a. Nisienlakhawm hills area Zohnathlakhai chun silai puok ri an hrietna tieng tieng an pan hlak a. Silai hmet puokna tieng tieng an hung pan a, an min huol zui nghal hlak an tih. Hieng hi thil tlung dan indik tak niin an hriet a. Langza area le a se vela Meitei ṭhahnem tak hunghai hi Zohnathlakhai hin an inhuol zui nawk nghal a nih. Zanizan dar 9 le minute 38 vel khan report ei dawng dan chun Lamka frontline-a Meiteihai hung lut po po hi hnawt suok vawng an ni a. Zohnathlak pasalṭhahai chun an tlansie hi hnawt zui peiin lungsen tala leia lo bei let an ni leiin an rengin that vawng hi an tum tak chu a nih. Meiteihai hi hnungtawlin an tlansie a, an himna ding zawngin police station hnai taka an tlan lut hlak. Zanizan khawm khan report ei dawng danin Dampui tieng khawm inkapna lien tham tak a lo tlung a. Dar 9 le minute 38 khan report ei dawng danin Dampuia inkapna hi a tawp nghal niin ei hriet a. Nisienla Meiteihai chun ni danga an thaw hlak angin an hung run tum nia an hriet leiin pasalṭhahaiin hi lai hmun hi an veng him naw a ni chun Leisen le Tuining khawm a him bik ta naw ding tiin an hriet leiin thei tawpin an lo dang ve a nih. Arambai Tenggol tienga commander chu kap hlum a ni ve tah. Khanghai po kha chanchin thar ei ngaithlak thei chu a nih.